Shvngbe svng haleluya wa nø dvmvl mvyǿnge shvngshø̀ng we nvmchv̀ng ma. Dvni nø Kangpe Yesu shì we taqkèní cun lúng we Paska koy angni angya lvpan íe. Vzvng svng rvtø̀ taq shì we taqkèní cun lúng we vsvng nø kagǿ gø màvl. Dvløp rì taqkèní ngvngshì we vsvng kagǿ gø màvl. Dvløp rì dvgvng rì taqkèní leshì we vsvng kagǿ gø màvl. Vkangpe Gvray tiq gǿ wa shì we taqkèní, dvløp taqkèní, lóngdøng dvgvm taqkèní ngvngshì we cun lúng we Gvray íe. Wa we svng nø ma haleluya wa nø shvgō nì. Inìnø Kangpe Yesu nø tétvng we Gvray íe. Wa we svng angó cun lúng we tvrà taqkèní nø ma yv̀nglunshì we tvrà íe. Wedvt nø yarvgaq tø̀m taq vløpshì we shì we tvrà nvng dø̄ lòng wa we lòng nø nøngkøn màvl bøa. Kangpe Yesu nø shì we tvrà nvng dø̄ lòng svng dv́ng lún we Gvray íe. Nøngmaq svng nøt vlǿm rà we tvrà èzíshà we Gvray, ga lòng Gvray ang íe. Wedvt nø nøt gvyaq mv̄nshì we tvrà rì nø Kangpe Yesu mv́lgv̀m taqkèní vmv́ngv́m mì. Shì we tvrà nø tétvng we tvrà mì. Dø̄ lòng rì nø tétvng we tvrà mì. Ga lòng nvng cúnshì we tvrà mv̀ng nø Vkangpe Yesu taqkèní tétvng we Gvray íe. Tétvng we tvrà nø cúnshì we tvrà, cun lúng we tvrà íe. Wa we svng nø ma dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedvt nø cun lúng we tvrà svng nø ma shø̀n we rvtø̀ taq Vkangpe Yesu ang vdè nø døngman we shvkshé lòng íe. Cun lúng we tvrà nvng gønshaq wa we tvrà svng shvkshé wáshì we tétvng we tvrà nø Vkangpe Yesu Kristu ang vdè mv̀ng íe. Wa we svng nø ma dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vzv̀ng rvtø̀ taq nø kagǿ gø shì we taqkèní cun lúng we tvrà màvl we svng nø ma yv̀nglúnshì. Dvløp rì dvgvng rì taqkèní ngvngshì we vsvng kagǿ gø màvl we svng nø ma yv̀nglúnshì. Vrá nø shì we taqkèní cun lúng we, dvgvng rì taqkèní leshì we, ngvngshì we svng yà ngò vsvng gø kagǿ gø màvl. Vrá nø ngà nø cun lúng we pè íe. Shì we taqkèní ngvngshìlv́m, dvgvng rì taqkèní ngvngshìlv́m Gvray íe wa nø shø̀n we tvrà gø kagǿ gø màvl. Vkangpe Yesu Kristu ang vdè tiq gǿ wa cun lúnshì we Gvray í dø tiqjá, shì we taqkèní, dvgvng rì taqkèní ngvngshì we Gvray gø ang íe. Vkangpe Yesu shì we taqkèní cun lúng we rvt nø we lòng svng yà ngò ang cǿngcèrì gø Vkangpe Yesu taqkèní pà ngò. Vrá nø Vkangpe Yesu ang vdè nø ngà nø gønshaq gø ǿnge, cun lúng we Gvray íe wa nø shànshér kàru Yesu ang vdè nø wedø shø̀nò Gvray gø íe. Wedvt nø shànshér kàru yv̀ng shø̀nò nø Vkangpe Yesu nø shì we vsvng shvngbe rì taqkèní vsvng cun lúng we angshí íe wa nø shànshér kàru yv̀ng nø ma shø̀n we tvrà svng nø ma yv̀nglúnshì we tvrà íe. Vrá nø Vkangpe Yesu ang vdè nø cun lúnshì we tvrà svng shvkshé tétvng we Gvray íe. Ang vdè nø ngà nø vsvng í dvshvt we, dvshv́mré wa we, shvt we taqkèní cun lúng daqe, vsø̀m yaq wa we mèpvng cun daqe wa we svng ang vdèí gø shànshér kàru angó mòngkà taqkèní gø shø̀nò. Vrá nø angó mòngkà taqkèní dvgá rì svng gø Vkangpe Yesu ang cun lúng we lòng svng shvngøtò, lv̀mboq rì svng gø shvngøtò, dvgá svng rì svng gø shvngøtò lòng svng nø ma shànshér kàru yv̀ng gø yv̀nglúnshì. Yohan ègá 11:25 yv̀ng gø ngà nø cun lúng we pè nvng gønshaq íe. Ngà kà kv́mshì we svng nø gønshaq dvtut lúnshì wa nø Vkangpe Yesu ang vdèí gø shvkshé wáshì nø shvngøt we lòng svng nø ma yv̀nglúnshì. Farisérì svng gø wedø lá cun lúng we tvrà svng Farisérì svng gø kvt gvp mvt gvp gø Vkangpe Yesuí shvngøt we rvng lòng svng nø ma yv̀nglúnshì. Vrá nø Vkangpe Yesu ang vdè nø cun lúng we Gvray í we svng shvngøt nvm shá dvzv́ng dvpvt shì we Lazaru svng gø dvlup taqkèní shvngá ngò nø dvzó nò dvbá nò lòng svng nø ma gønshaq zí lòng svng nø ma yv̀nglúnshì. Vrá nø dvgá mòngkà yv̀ng gø shì we rì svng dvbá nò we shvngá ngò we lòng svng nø ma yv̀nglúnshì. Welòng shvngbe nø Vkangpe Yesu ang vdè nø shì we taqkèní ngv́ngshì we cun lúngshì we Gvray íe. Wa we svng shvkshé wáshì we lòng gø íe. Vrá nø dvni Vkangpe Yesu svng løp we lóngdøng dvgvm taqkèní we lóngdøng dvgvm yv̀ng shøq we lóngchv̀ng nø màvl we bǿngkà rì gø puqshì we tvrà. Angó belaq rì gø dvgá gá í we tvrà rì. Ya Vkangpe Yesu svng løp we lóngdøng dvgvm vpuqshaq í we lòng gø Vkangpe Yesu shì we taqkèní cún lúng we lòng svng sakshé wáshì we tvrà íe. Welòng svng yàng we Madalena Mari wa we svmaré mè nø lv́mboqrì svng, dvzv́rrì svng shvngøt nø, lv́mboqrì dvzv́rrì gø Vkàngpè Yesu svng lupò lóngdøng dvgvm svng di nø yàng nø kv́mshìe wa nø nøngmaq cv̄nshé kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wenø nø Vkàngpè Yesu nø vsvng dvciq ó lvpat mvshǿl vrv́m yv́ng kvdvgvp mvdvgvp gø vl we, nøngmaq nvng tiq rá vl we Gvray íe wa we svng nøngmaq shá lúnshìe. Vkàngpè Yesu svng shvt we dvshà mvhøt wa we tvrà vrv́m yv́ng nøngmaq nø tiq gø tiqdø cúnshì we dø tiqdø chá Vkàngpè Yesu cún lúnshì we tvrà yv́ng nøngmaq nø Vkàngpè Gvray nvng tiqdø cúnshì we rì íe. Wenø nø Vkàngpè Yesu rvt nø nøngmaq kv́mshì we noqshì we shvgō nø we wa we tvrà shvngbe nø nøngmaq dvpvt nø nøt vlǿm rà we tvrà mv̀ng íe. Galòng wa welòng svng dv́ng lún nø Vkàngpè Yesu íe. Galòng gø Vkàngpè Yesu ang vdè í nø dølòng wa welòng nø nønggøn mv-vl bø. Yarvgaq nø dølòng nvng wa vløpshì we rvgaq mv-í, Vkàngpè Yesu rvt nø galòng svng cúnshì we lún we rvgaq íe wa we svng nøngmaq shá lúnshìe. Nøngmaq kv́mshì we angsǿngcè rì ó lvpat mvshǿl taq kadø í we dvshà mvhøt we lvpat svng vhǿm we ínìgø nøt dvshà we nøt vlǿm rà we tvrà mv-vl we lvpat rì svng nøngmaq vhǿm we ínìgø Gvray kaq lúnshì we galòng í we cún lúng we Vkàngpè Yesu svng kv́mshì we angsǿngcè rì dvpvt nø kvdvgvp mvdvgvp gø nøt vlǿm rà we tvrà galòng nvng gønshaq v̄le. Lvpat mvshǿl vrv́m yv́ng Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø v̄le wa we svng gø Vkàngpè Yesu shì we taqkèní cún lúng we tvrà svng nøngmaq dvdvm nø shá lúnshì we tvrà íe. Wenø nø Kolose lèga 3 tøt 1 ciq kèní 4 cì yv́ng nøngmaq nø yarvgaq nvng ceng we dvrè rì yv́ng wa nøt vdǿnshì we mv-í nø rvgaq tvlvp ø muqlàng yv́ng vl we dvrè rì yv́ng nøt vdǿnshì we angsǿngcè rì dø cúnshì ràe wa nø cv̄nshé kàru yv́ng nøngmaq svng yadø dvmá nò lòng svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq tiqløp kv́mshì we rvtø̀ taq, céjó chit mìnggvla wa we kv́mshì we rvtø̀ taq Vkàngpè Yesu nvng tiq rá dvshà mvhøt vhǿme, Vkàngpè Yesu nvng shì we tvrà svng vhǿme, Vkàngpè Yesu nvng cún lúng we tvrà svng nøngmaq lúnshì we angsǿngcè rì íe. Wervt nø kv́mshì we angsǿngcè rì nø cún lúng we angsǿngcè rì dø rvgaq mvdv̀m mø vl we dvrè yv́ng nøt vdǿnshì we angsǿngcè rì ílv́m dvpvt gø dèní Paska boy wa we taqkèní nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø dèní rø̄ dø we Gvray dvbùshv̀ng mungkà Yohan lèga 20 tut 1 ciq kèní 9 ciq taq dvzá rì lv́mboqrì gø Vkàngpè Yesu ó dvløp lóngdøng dvgvm svng di nø yà ngò nø angmaq kv́mshì we tvrà svng nøngmaq cv̄nshé kàru yv́ng yv́ng lúnshìe. Nøngmaq gǿ vrv́m gø Vkàngpè Yesu nø jø̀ngjǿng shì we taqkèní cún lúng we lòng svng kv́mshì bì ma. Rvgaq muqlàng tvlvp yv́ng vl we angsǿngcè rì dø, muqlàng tvlvp yv́ng vl we dvrè rì yv́ng nøt vdǿnshì we angsǿngcè rì dø nøngmaq cúnshì bì ma wa we lòng svng tv́n dì kvt rá dvdvm lúnshì we angni angyaq gø íe. Nøngmaq jø̀ngjǿng lv́mboqrì nø Vkàngpè Yesu shì we taqkèní cún lúng we svng yà ngò nø kv́mshì we, kv́mshì we tiqdø chá angmaq nø sakshé wáshì we, vsvng rì svng mòngsø̀l zí we, dvbùshv̀ng mungkà dvshat we, nøt vlǿm rà we tvrà svng zí we, muqlàng tvlvp yv́ng vl we angsǿngcè rì dø, muqlàng tvlvp yv́ng vl we dvrè rì yv́ng nøt vdǿnshì we angsǿngcè rì dø cúnshì we lv́mboqrì íe. Wedø tiqchá nøngmaq gǿ vrv́m svng gø dèní Vkàngpè Yesu cún lúng we Paska boy svng nøngmaq wa we taqkèní lv́mboqrì dø cúnshì we tvrà, rvgaq muqlàng tvlvp yv́ng vl we angsǿngcè rì dø cúnshì we tvrà, dølòng wa we yv́ng vløpshì we tvrà mv-í nø dølòng nø nønggøn mv-vl bø, galòng nø nøngmaq dvpvt gv̀nshaq íe wa we svng nøt vlǿmshì nø, nøt vdǿnshì nø cúnshì lv́m dvpvt nøngmaq gǿ vrv́m svng gø Vkàngpè Yesuí ègoshà. Jø̀ngjǿng nøngmaq Vkàngpè Yesu nø cún lúng we Gvray íe wa we svng nøngmaq jø̀ngjǿng kadv́ngte kv́mshì bì ma, kadv́ngte nøngmaq dvshatshì bì ma, kadv́ngte nøngmaq lvpat mvshǿl taq Vkàngpè cún lúng we Gvray svng sakshé wáshì bì ma wa we lòng svng gø dvdvm lúnshì we angni angyaq íe. Shvngbe møldvm yv́ng Gvrayó cún lúng we mòngsø̀l gønshaq shvngbe møldvm laq tuq taq. Haleluya.